Hello, ripengrang, sakantiko rimchaksoa Sample Teer Formula channel-ona ripengrang. Da·alni tarikde ian na·simana 1, 10 month, 2025 mo. Ian na·simana da·alde October-ni 1 tarik ong·jok, na·simang kal·na skode da·aloni kal·na gita man·gen. Ia antiniba na·simana salgni joljol success ong·jok mo. Sombar, Mongolbar, na·simana da·alo success ong·ode na·simana salgittam ong·gen. Jemangan second-ko ra·na ska, na·simana anga second-o video-ko tariatgen mo. Mijalni result-ode, first-ode 42 kal·a, second-ode 85 kal·a mo. Ia 85-ko anga na·simana house-oba betako on·a, anga na·simana 8-ko on·a mo. House-o 8-ko on·a aro 9-ko on·a. Ending-ode betako on·ana, 0 mo, 0-ni value aro 5, na·simana ian dake kal·aha, 85. Aro na·simana hit number-o na·simana mijalo 85 on·a gnang anga. Mijalni video-ko na·sima nipilaibo, 100% success ong·a mo. Jemangan na·simang second-ko ra·na ska, anga second-ko na·simana 12 bajirangni somoio upload ka·atrongenga. Na·simang kal·e nina kusi ong·ode kal·e niaibo mo. Aro gitalgipa manderang na·simang angni video-ko subscribe ka·kujaode, subscribe ka·e donbo. Gital gital video-rangko na·simang niksona man·gen, aro na·simangna dakchakaniba ong·gen mo. Jemangan number-a na·simang dakchakaniko man·aigen. Antisao success ong·janoba na·simangna salgittamde namen success ong·a, aro basakobade salbongarangan success ong·a mo. Jemangan na·simang ra·na ska, ra·ebojok, da·alni house aro ending-rangko skanggipa na·simangna ra·benga. Jemangan ra·na ska, ra·na gita man·aigen. Da·alni second-o house ra·nakode na·simang second-na anga video-ko tariatenga. Jemangan na·simang video-ko skip ka·gija nibo mo. Da·alni house-de second-ode anga 3-ko man·ane. 3-ko man·a, aro 5-ko man·a. Ending-de betako man·ana. 6 aro 7. Iako na·simang ra·e nina gita man·aigen. Jemangan house ra·na skengachim, na·simang ra·na gita man·gen. Da·ode, na·simang house ra·nakode 3 ming 5-ko ra·bo, ending ra·nakgipade 6 ming 7-ko ra·bo. Skanggipa na·simang unique-o 53, 35 dake ra·bo, 76, 67, 65, 56, 37, 73, aro 36, 63, 57, 75. Iako na·simang second-o ra·bo mo. House aro ending-ko tari kal·nakode iano ming 12 guti ong·kataia, jemangan tari kal·na ska, tari kal·aibojok. Da·ode, da·alni pair number-ko anga mingbonga select ka·e ra·benga. Da·alni pair number-ode, na·sima second-o kal·na skode, 99, 22, 22, 66, 66, 00, 77, 77. De, da·alde na·sima ia 22-ko ra·e nibo. Ia 00-ko ra·e nibo mo, ia minggniko na·simana angni hisapni gita on·atenga. De, da·ode, da·alde na·simana pair number-kode on·atmanaha, da·o na·simana direct number-ko ra·benga. Da·alni direct number-ode, mingbonga select ka·baa mo. 67, 92, 76, 16, 17. Ia mingbongako na·sima ra·e nina gita man·gen. Ripengrang, unique-ode na·simana ia 92-ko on·atenga. Ia 76-ko on·atenga. Jemangan direct number-o kal·na ska, kal·aibojok. Da·o na·simana bon·kame hit number-ko on·atenga. Da·alni hit number-ode, betako anga ra·bengachim. Da·alni hit number-ode, 90, 02, 09, 09, 20, 21, oh, 29. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen mo. Ripengrang, na·simangna unique-ode ia 20 ming ia 22-ko, 02-ko ra·e nibo mo. De, da·alni second-ko jemangan ra·na ska, na·sima ra·ebojok, da·alni video-de rangsan, nisogipa sakantikon mitela.